Boro booboyaŋ goro ka hayey kaŋ tabati ir moɲey cire fillawey hantum, takaa kaŋ nda seedewey kaŋ za sintinoo ga i maa, i dii, de i n'i ka too ir do. Ngi no ma huga nda Irkoy meešennoo haryanoo. Agay mo, ay dii kaŋ a ga boori ya ceeci ka fuuni ka hayey kul bay kaŋ tee za sintinoo ga, y'i fesu-fesu k'i hantum affoo-foo cere bande ma ne, ir aru beeroo Tewofil, hala ma cawyanoo kaŋ n'duu a alfaydaa bay. Zamanoo kaŋ ra Herod ti Žude gandaa kokoyoo, boro foo goo no kaŋ ti sargari juwalkaw, maaɲoo ti Zakariya. A sii kala boraa kaŋ se i ga nee Abiya sargari juwalkey ra. Wandoo maaɲoo ti Elizabet, Haruna hayroo no. Ngi boro hinkaa kul ti boro šerranteyaŋ Irkoy jine. I ga dira nda cimi ir Koyoo yaamarey nda nga ašariyawey bande. Amma i sii nda ize, zama Elizabet man'ti kala woygun. Koyne mo ngi boro hinkaa kul jiirey boobo. Han foo Zakariya goo ma nga sargari juwalyaŋ goyoo tee Irkoy jine. Hanoo din ga borey goyoo zaaroo no. Sargari juwalkey alaadaa ra, alkurraa kaŋ a ga, a huru ir Koyoo hugoo ra ka dugoo diinandi. Jamaa kul cindi taray, i ga Irkoy ŋaaray waatoo kaŋ dugoo ga diinandi. Dogoo din da ir Koyoo almalayka foo, kaŋ ga kay dugu diinandi dogoo ceraw hennaa here, bangay Zakariya se. Kaŋ a dii a kul, a jiti, a hunbur. Amma almalaykaa nee a se: Ma si hunbur, Zakariya, zama ni ŋaarayroo taandi. Ni wandoo Elizabet ga duu ma ne izaaru, n'ga maaɲoo daŋ Yehiya. A ga tee ma ne haya kaŋ ga ni ɲaalandi, ka ni binoo kaanandi. De boro boobo ga ɲaali nda nga hayyanoo. A ga kaa ka tee boro beeri ir Koyoo jine. A si alaneb hari moora haŋ, a si hari futu haŋ. A ga too met nda Hundi Henanantaa za ɲaŋoo gundoo ra. A ga Izirayel ize booboyaŋ yeeti ngi Koyoo Irkoy ga. A ga tee dontokaw kaŋ ga dira Irkoy jine. Hundoo nda gaaboo kaŋ goo Iliyasu se goo a bande, hala a ma baabey biney yeeti kate izey se, a ma taka tee kaŋ ra wey kaŋ ture ma miile sanda takaa kaŋ nda boro šerrantey ga miile. A ma jamaa kaŋ lilandi soolu ir Koyoo se. Zakariya nee almalaykaa se: Taka foo nda ay ga bay kaŋ woo ga kaa ka tee? Zama aru žeena ti agay, ay wandoo mo jiirey boobo. Almalaykaa n'a zaabi ka nee: Agay ti Žibirila kaŋ ga kay Irkoy jine, ya nka sanbandi hala ya duu ka šelaŋ ma ne, ka alhabar boryaa woo har ma ne. Nga ne, n'ga tee benbaw, n'si yee ka hin ka šelaŋ, kala han kaŋ hayey wey tee, zama mana naanay ay šenney kaŋ ga tee waatoo kaŋ a kayandi ra. Woo kul kaa ka gar jamaa goo ma Zakariya batu, boŋey haw nda haya kaŋ n'a gayandi Irkoy hugoo ra. Waatoo kaŋ a fatta, a mana hin ka šelaŋ i se. Borey faham kaŋ haya ka bangay a se Irkoy hugoo ra. Kaboo nda a ga šelaŋ i se, a cindi a ga benbaw. Hanoo kaŋ nga goyoo zaarey ben, a willi nga hugoo do. Woo banda ga, nga wandoo Elizabet tee boro hinka. A na handu guu tee a ga tugu. A ga nee nga boŋ se: Alhormo no kaŋ ir Koyoo n'a tee ya ne, kaŋ a ɲalay ga k'ay haawoo benandi adamizey game. Handu idduwantoo ra, Irkoy na almalaykaa Žibirila sanba Galile gandaa koyra foo ra, kaŋ se i ga nee Nazaret, woy soogo foo do kaŋ si aru bay, kurɲe wiroo maaɲoo ti Isufi, kaŋ ti Dawda hugoo boro. Woy soogaa maaɲoo ti Maryama. Almalaykaa huru a do, a nee a se: Ay ga salam ni ga, ni kaŋ duu alhormo. Ir Koyoo goo ni bande. Maryama hanse ka laabina nda šennoo woo. A na nga boŋ hãa wala fooyaŋ dumi foo ti woo. Amma almalaykaa nee a se: Maryama, ma si hunbur. Alhormo no kaŋ n'duu a Irkoy do. Nga ne, n'ga kaa ka tee boro hinka, n'ga izaaru daŋ aduɲɲa ra, ma maaɲoo daŋ Isa, maanaa, ir Koyoo ti hallasiyaŋ. A ga tee boro beeri, i ga nee a se Jeerantaa izaaroo. Ir Koyoo Irkoy g'a noo nga kaagaa Dawda kokoy fuulaa. A ga Yakuba hugoo laama hala abada. De mo, nga laamaa sii nda kaydoo. Maryama nee almalaykaa se: Taka foo nda woo ga hin ka tee, zama ay si aru bay? Almalaykaa n'a zaabi ka nee: Hundi Henanantaa ga kaa ni ga. Jeerantaa gaaboo ga nga biyoo ka ni gum. Woo se, ize henanantaa kaŋ ga hayandi ga ciyandi Irkoy izaaroo. Nga ne, ni baaba-izoo Elizabet mo tee boro hinka. A ga duu ize, ba kaŋ se a žen, nga kaŋ se i ga nee woygun. A sii kala nga handu idduwantoo ra. Zama haya kul sii no kaŋ ga mongu Irkoy se. Maryama nee: Ay man'ti kala ir Koyoo koŋŋaa, yala hayaa kaŋ n'a har ay ga ma tee. Woo banda ga, almalaykaa koy. Jirbey din da ra, Maryama tun ka koy nda cahãyan tondi hondey koyra foo ra kaŋ goo Žude gandaa ra. Kaŋ a too koyraa ra, kul a huru Zakariya hugoo ra. A na Elizabet foo. Za kaŋ a maa Maryama fooyanoo, izoo kaŋ goo gundoo ra sar, de Hunde Henanantaa na Elizabet too. Elizabet na jinde jer ka kaati ka nee: Albarka huru ni ra ka bisa woyey kul. Izoo kaŋ goo ni gundoo ra mo duu albarka. May tee agay, hala nongu kaŋ ra ay Koyoo ɲaa ma kaa ay do? Guna, waatoo kaŋ ay maa ni salamyanoo, izoo kaŋ goo ay gundoo ra sar nda ɲaaliyan. N'duu gomni, ni kaŋ naanay, zama hayey kaŋ ir Koyoo n'i har mane ga tee. Woo banda ga, Maryama nee: Ay hundoo ga ir Koyoo jer. Ay binoo ga ɲaali ay Hallasikaa Irkoy se. Zama a na moo fur nga koŋŋaa yaada ga, kaŋ ti agay. Hõ banda ga, zamaney kul izey ga nee ya ne kaŋ ay duu gomni. Zama Gaabikoyoo na haya beeriyaŋ tee ya ne, nga maaɲoo ga henan. Zaman ka kaa zaman, a ga hinna nga hunburkey se. A na nga kaboo ka goy gaabanteyaŋ tee. A na boro bine beerey say. A na borey kaŋ kone hinoo goo kaa fuulaa ra, de a na borey jer kaŋ na ngi boŋ yeeti ganda. A na heraykoyney kungandi nda haya henneyaŋ, ka almankoyney naŋ kabe koonu. A na nga tamoo Izirayel faaba. A honga nga hinnaroo, sanda takaa kaŋ nda a n'a har ir hayragey, Ibrahima nda nga hayroo se hala abada. Woo banda ga, Maryama cindi Elizabet do haya kaŋ ga too handu hinza. A duu ka yee nga do. Waatoo kaŋ ra Elizabet ga hima ka duu nga boŋ too, a duu iz'aru. Nga taalammey nda nga borey maa kaŋ ir Koyoo hanse ka hinna a ga, i ɲaali a bande. Jirbi yaahantoo hane, i koy zankaa daŋbangu. I na maaɲoo daŋ Zakariya, kaŋ ti baaboo maaɲoo. Amma ɲaŋoo zaabi ka nee: Kalaa-kalaa, maaɲoo si ciyandi nda kala Yehiya. I nee a se: Boro kul sii ni borey ra kaŋ ga maaɲoo woo goo. I šelaŋ baaboo se nda kabe k'a hãa, wala maa foo no a ga baa a ma huru zankaa ga. Zakariya nee i ma kate walha. A hantum a ga ka nee: Maaɲoo ti Yehiya. Borey kul boŋey haw. Dogoo din da miɲoo feera, deenoo hun danjiyanoo ga, de a šelaŋ ka albarka tee Irkoy se. Ngi taalammey kul hunbur, de mo Žide gandaa tondi hondey kul ra, hayey kul harandi kaŋ teendi. Borey kul kaŋ maa hayey n'i dii ngi biney ra, de i ga nee: Macin no zankaa woo ga ti a? Ir Koyoo goo a bande. Zakariya, zankaa baaba too met nda Hundi Henanantaa, de a na hayey har kaŋ ga kaa ka tee. A nee: Albarka ma bara ir Koyoo se kaŋ ti Izirayel Koyoo, zama a na nga jamaa hawgay, a n'a sawal. A na hallasikaw gaabante fattandi ir se nga tamoo Dawda hugoo ra. Sanda takaa kaŋ a n'a har za alwaatey kul ra, nda annabi henanantey miɲey, kaŋ ir hallasiroo g'ir kaa ir iberey nda borey kul kaŋ ga konna ir kabey ra. Takaa woo nda a hinne ir hayragey ga, de a mana dirŋa nga amaana henanantaa. Zama a nka žee ir kaaga Ibrahima se, kaŋ nga ga doonandi ir se, ir ma nga gana bila hunburay, waati kaŋ nga n'ir kaa ir iberey kabey ra. Ir ma dira nga jine ir hunaroo kul ra, henanyan nda šerretaray ra. Ni zanka kaccaa, i ga nee ma ne annabi kaŋ hun Jeerantaa do. Zama n'ga kaa ir Koyoo jine, kaŋ ga fondaa hanse, hala ma nga jamaa bayrandi kaŋ zunubey yaafaa ra hallasiyan goo. Zama Irkoy hanse ka hinna ir ga, woo se a ga gaay fattandi ir se kaŋ ga hima nda waynaa kaŋ ga fatta beenaa ra, ka borey kaŋ goo kubaa ra nda wey kaŋ goo buuyan fondaa ra noo gaay, k'ir cee diraa gongu alaafiya fondaa ga. Zanka kaccaa ga beeri, de nga lakkaloo ga tonton. A cindi saajoo ra, hala hanoo kaŋ ra a kaa ka nga boŋ bayrandi Izirayel se.